بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے کھوئی رٹہ جانے جاؤ راستے وچ۔ یہ بین گی نے تکیا، تکیا بچا، لت کی ڈیمیج ہوئی ہوئی ہے۔ پھر تساں کی انشاءاللہ ڈونگی بازار نا وزٹ کراساں آ۔ کنواں ایک نظر آیا، بہت ہی پرانا کنواں ہے۔ مین شاپنگ ایریا ہے کھوئی رٹہ بازار نا۔ جی ہمارے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش، اللہ تعالیٰ حفظ و ایمان چ۔ سب دوستو، پھر میں تساں خدمت چ حاضر ہاں ایک نئے ویڈیو کے اندر، ایک نیا علاقہ کے اندر۔ اج اساں موجود ہاں ضلع کوٹلی، اور ضلع کوٹلی نا جیڑا علاقہ ہے ایک کھوئی رٹہ کراس، اس ویلے موجود ہاں۔ جیسا کہ تساں پچھے بورڈ وی تکی سکنے ہو، کھوئی رٹہ اساں جائی رہے ہاں۔ ساڑے نال منصور صاحب بھی موجود ہے۔ اس ویلے اے دیسی لائف چ فل مصروف ہے۔ تے منصور صاحب اساں کی اج جولی رہے کھوئی رٹہ۔ تے کھوئی رٹہ اساں کیڑے راستے اج جائی رہے ہاں؟ جناب، اساں ڈنے ڈونگی وچ جاساں۔ ڈونگی وچ جاساں؟ بالکل۔ تے اج اساں تساں کی چیک کراساں جیڑے جیڑے راستے چ مقام ایسن خوبصورت خوبصورت، تے اسے چیک کراساں۔ اج اساں تساں کی مکمل ولاگ چیک کراساں، اتھوں کراس نی تے کھوئی رٹہ بازار تک۔ سفر ہوئی گیا شروع، اے بورڈ لگا ہوا ہے، تیر جانے پے اس سائیڈ، اساں جاساں اسے سائیڈ اپر۔ تساں نظر آئی رہیا ہوسی ہے پل، تے اس پل نے نیچوں جاساں تو اساں کی اے کھڑسی ہے کھوئی رٹہ۔ اے کوٹلی روڈا پر جانے جاؤ تے دیسی لائف نا گڑ تساں تکی سکنے، منجھاں آلا گڑ لگنا پیا مگی۔ تے کوئی بندیاں آلا نہیں تے کون دسنا ہے، کیا بندے سی کھاسن۔ چلو جلنے آں، کتا راہ چ گڑا ملی جان، پاپا اور ساتھ دے جان۔ کھوئی رٹے آلی سائیڈ سفر جاری ہے تے راستے چ جانے جاؤ تساں کی ایک یونیورسٹی نظر اچھنی ہے، یونیورسٹی آف کوٹلی۔ کافی مشہور یونیورسٹی ہے، پچھلے دیہاڑے کوئی بساں نا انہاں رولا بھی ایسی ہے۔ تے باقی ہن سفر جاری رکھساں، تساں کی لیٹ نہ کرنا، جلنے آں کھوئی رٹے۔ ہن تساں کی دسنے آں کرتیلا پل، کھوئی رٹہ رہی گیا اتھوں 18 کلومیٹر۔ تے ماشاءاللہ، راشد صاحب، کیا فرمانا چاہنے ہو تساں؟ پل یہی ہے ماڑے خیال، کھوئی رٹہ جاؤ نا، تے راستے چ یہی بڑا پل پینا ہے۔ یہ روڈ کدھر جانی جی؟ اے گراں اپر جی۔ لگا ہے، اے چونگی مونگ۔ چونگی لکھیا؟ چونگی مونگ۔ مونگ۔ اے جناب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، راشد صاحب، کمال ہوئی گیا۔ بسم اللہ پڑھن گئی ہے۔ اگے ہن کھلتے ہوئے۔ اگے جلنے آں۔ زبردست، ماشاءاللہ۔ راشد صاحب، انہاں اس سائیڈ چیز لکھی نا، یا حی یا قیوم۔ اللہ نے نال لکھی۔ اللہ نے نال لکھی۔ دو سائیڈاں پر۔ بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے کھوئی رٹہ جانے جاؤ راستے وچ۔ واقعی پتہ لگنا کہ وادی ہے، کوئی علاقہ ہے۔ یہ بین گی نے تکیا، تکیا بچا، لت کی ڈیمیج ہوئی ہوئی ہے اس ماڑے نے۔ اوہو۔ عوام لنگنی ہے نا، تے پھر تھوڑا خیال نہیں کرنی ہے۔ ماری جانی ٹکر نال۔ راستے چ ایک علاقہ ہے، اتھے نظر آئی رہیا ہوسی ہے، بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے، وادی بناہ کھوئی رٹہ نا۔ راستے چ تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے مشین، اے مشین ہے جوسے آلی، گنے نا جوس اسی نکلیا جانا۔ ہن گرمیاں نا سیزن کونی ہے، سردیاں نا سیزن ہے۔ جی ماڑے دوستو، سفر جاری ہے کھوئی رٹے نی طرف، تے راستے چ اساں اس ویلے موجود ہاں نور پور شریف۔ تے تساں کی جیسا کہ پچھے نظر آئی رہی ہوسی ہے دربار نور پور شریف، اس نے راستے چ موجود ہاں۔ پیاس اساں کی لگی سی ہے، اساں کی اتھا نظر آئے مٹکے، تساں کی نظر آئی رہے ہوسن مٹی نے مٹکے۔ تے اتھا اساں کی بس ہن پانی جگہ نا راستے وچ، تے پانی پیساں، کیونکہ پیاس کافی لگی ہوئی ہے۔ ہن گرمی سٹارٹ ہی ہونی پئی ہے، کیونکہ سردیاں ہن ختم ہونی ہوئی ہے۔ پانی پی کننے آں، تے پھر اگے سفر اساں اپنا جاری کرنے آں۔ سدھی جی۔ اے دربار، تساں کی دربار وچ جلنے آں، اس طرح وزٹ چیک کرانے آں۔ اے دروازہ اس طرح بند ہے، تے تساں کی باہروں ہی وزٹ اس طرح کرائی ہونے۔ بہت ہی خوبصورت دربار ہے اس نور پور شریف وچ۔ اے اساں کی کنواں بھی نظر آئی رہیا۔ ویسے اتھا کنواں ایک نظر آیا، بہت ہی پرانا کنواں ہے، جیسا کہ تساں تکی سکنے ہو، اس نے اندر بوکا شوکا لگا ہوا ہے، بوکے اساں چھکنے آں اپنی طرف۔ تے رسہ انہاں کافی اس نال موٹا رکھیا ہوا ہے۔ تے بوکا بھی کالا کالا دسا، پتہ نہیں نیرا کیا ہے۔ ہونا ہی اے بوکا کالا ہے نا، راشد صاحب؟ جی بوکا یہ چمڑے نا جی، بڑا قدیم کی بوکا لگنا، ویسے بوکے تکے تو اور ایویں لوکاں اج کل بالٹیاں لائیاں ہونیاں۔ ہن پینے آں پانی، تے پانی ہن تکنا کوئی اتھا پلانے والا ہے، کیونکہ اس وچ ہن میں کئی طرح سکنا، ہتھ ماری نہ سکنا یا منہ ماری نہ سکنا۔ منصور صاحب، اچھا ہے، پانی پلایا اپنے بٹکے پرساں نال۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ ایک پرانے زمانے دی یاد ہے۔ میرے نہیں جواب کونی ہے۔ کھلی دئی ہے۔ جی، جیسا کہ تساں تکیاں ہی پوڑیاں ہتھاں نال بنتیاں ہیں، ویسے پوڑیاں بنتیاں ہیں اٹاں نال، بلاکاں نال بنیاں۔ اتھا تساں تکی سکنے، اے جیڑی ہے پوڑیاں بنتیاں، بالکل ہتھاں نال بنتیاں۔ انہاں نی تراش راش کیتی گئی ہے بالکل، اے جے تساں تکی سکنے انجینئر، بالکل دیسی انجینئر سن۔ پر انہاں جیڑا کم کیتا ہے، بڑا بہترین کیتا ہے۔ اتھا ہونی ہے سلپ ہے، اے تساں تکی سکنے ہو۔ اے جگہ اتھا پیر رکھے بندہ، تے نیچے جانا ہے۔ اتھا انہاں پوڑیاں سب جگہ بنائیاں ہیں تاکہ اتھوں بندہ گزرے، پرے ٹینکی وی ہے، تے اگے آبادی بھی جانی ہے۔ اگر اتھوں بندہ گزرے تو اس نا پیر سلپ نہ ہووے، کسی حادثہ نہ ہوئی جائے، تو آرام سکون نال اتھوں بندہ جائی سکے۔ انہاں کیا ناں ہے؟ ارونیا بازار۔ جان دیس راشد، ڈونگی۔ اچھا، ڈونگی، ڈونگی۔ بایا سانا جی راشد صاحب، ڈونگی بازار تساں کی ہن دسنے آں جی، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم ماڑا پرا۔ ٹھیک ہو، خیریت ہے؟ اتھا تے راشد صاحب عوام ساری ڈونگی نی جاننی ہے۔ ساڑا سفر ڈونگی نا نہیں سا، انشاءاللہ، نہیں تے جناب تساں کی ڈونگی پورا بازار وزٹ کراں۔ نیکسٹ ٹائم آئے آں نا، تے پھر تساں کی انشاءاللہ ڈونگی بازار نا وزٹ کراساں۔ اے چوک ہے، ادھروں اساں اچھنے ہونے سیاں جدوں موٹر بائیک اپر اچھنے ہونے سیاں، لیکن ہن گاڑی سی نا، اے رستہ اساں اختیار کیتا۔ سکولوں چھٹی ہوئی گئی بچیاں کی، تے بازاراں نے اندر بھی ماشاءاللہ جیڑا نے رش بش ٹھیک ٹھاک لگا ہوا، ماحول بنتا ہوا ڈونگی بازارے نا۔ راشد صاحب، ڈونگی بازار تک اساں آئی چکے ہیں۔ جی۔ اگے گئے ہیں نا، سچیں اگے تک سفر ساڑا ہویا ہوا۔ السلام علیکم چاچا۔ مٹر آلو، کسا کی سلام دیساں۔ راشد صاحب بچائے ڈرائیور، تساں پہلی واری گڈی تساں کی موقع دتا۔ تے انہاں وہ کم خراب کری چھوڑو۔ ذرا ہولا ہولے گڈی چلاؤ، گڈی ہولی ہولی چلاؤ۔ پیر تھوڑا، ہتھ ہولا رکھو۔ پیر ہی ہے، ہتھ کیا رکھساں ہولا؟ اے راشد صاحب، پٹرول پمپ نے۔ یاد نے، اتھا موٹر بائیک ایک باری کھلائی سی اساں اپنی۔ زبردست۔ اے بازار اتنا بڑا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن پھر بھی رونق ٹھیک ٹھاک لگی ہوئی ہے۔ تے کوئی چاچا ہور بیٹھے ہوئے۔ السلام علیکم چاچا۔ نہ صاحب، کھلسو، کھلسو، کھلسو۔ Government Boys Higher Secondary School ڈونگی۔ ماشاءاللہ۔ چلو جی راشد صاحب، سکول دا دسن دیو نا جی۔ ایمبولینس کی رستہ دسو راشد صاحب۔ ایمبولینس ہے؟ ہاں، ایمبولینس کی رستہ فرسٹ دیسو۔ پڑی پڑی لائی وی اس ناں، ایمبولینس کی رستہ کیوں نئیں دینے ہو؟ یہ ڈرائیونگ نا پہلا اصول ہے، ایمبولینس کی اساں رستہ دینا راشد صاحب۔ چاہیے اس وجہ سے پھر۔ بھاویں گڈی ویسا گڈی نے اپروں کٹائی کھڑو، لیکن ایمبولینس کی رستہ لازمی دینا۔ نہ، نہ، گڈی سے کرنا۔ تے نظر اچھنا ہوسی ڈونگی بازار وی۔ اس ویلے اساں موجود ہاں مین روڈا پر، تے تساں کی نظر آئی رہے ہوسن بچے، بچے سکولوں انہیں چھٹی ہوئی ہے یا کہار نی گئے، تے راستے چ ہی موجود ہے، کرکٹ کھیلی رہے، فل انجوائے کری رہے۔ کچھ بچے بیٹھے ہوئے ہی ہے، کیا وجہ، تساں کیوں نہ کھیلی رہے؟ ویسے انتظار کری رہے ہو؟ تو سکولوں چھٹی ہوئی سی، کہار جاؤ، تساں کھیلنے چ لگی گئے ہو۔ کہار کون گئے ہو؟ کیاں؟ کیا وجہ؟ میچ تکنے سی۔ پہلے کہار جاؤ، کوئی پکھ کون لگی ہوئی ہے؟ کوئی روٹی شوٹی کھاؤ۔ روز اسے ٹائم کھیلنے، سکولوں چھٹی ہونی ہے تے؟ تے یہ کہہ سسٹم ہے؟ یہ پار جی چھتری جی بنتی ہوئی ہے۔ لوگ اتھا بہنے، یہ کرکٹاں لئی بہنے یا اگر دھپ لگی جائے تو اتھا بہی سکنے، اگر بارش لگی جائے تو بھی بہی سکنے ہو۔ تو باقی ایہہ جو تساں پار نظر آئی رہیا اے، ایہہ کیا چیز اے؟ واٹر فال اے۔ اس نا کہہ ناں اے واٹر فال نا؟ جی؟ سند۔ سند۔ تے لوک اسی اچھنے کوئی تکنے آستے اتھا؟ کوئی ڈبیا تاں نہیں نا؟ کیونکہ یہ جئی جگہ خطرناک ہونی ہے، تساں نہ کوئی نہانے رہے۔ یہ جگہ نہائیاں نہیں، سیفٹی اگر نہاؤ وی نا، سیفٹی کری دا۔ باقی یہ بکریاں اتھا کھلیاں ہی رہنیاں۔ کنکاں شنکاں کون اتھا؟ صحیح۔ فل دیسی ماحول ہے، جتھا مرضی ہے چھوڑی دیو۔ کھائی تے پیٹ بھری تے آئی جانی ہے۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے اساں راستے چ موجود ہاں، اساں کی اک بھرا ملیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہاں، بھرا کہہ ناں ہے تساں نا؟ عدیل نام ہے۔ اتھا نے مقامی ہو؟ کھوئیرٹے نے۔ کھوئیرٹے مین بازار نے؟ اگے ڈھیری صاحبزادے نے۔ تے اساں اس ویلے کیڑی جگہ موجود ہاں؟ اس ویلے ڈونگی چیک پوسٹے پر۔ ڈونگی چیک پوسٹ پر موجود ہاں۔ تے کوئی کھوئیرٹے بارے کی آخنا چاہو، کیا چیز مشہور ہے اتھا نی؟ کھوئیرٹے قلعہ کرجائی ہے۔ صحیح۔ ایہہ کوٹ پٹیاں ہے۔ تو کتنا کو دور ہے اس جاؤں؟ اس توں اگے تقریباً 10 کلومیٹر ہے اگے۔ تے کھوئیرٹے نا ایک اور بھی ناں ہے وادی بناہ۔ وادی بناہ، وہ وادی ہے، ظاہری گل ہے، وہ اتھے کے سارے پوری وادی نے ارد گرد پہاڑ ہن۔ ٹھیک۔ تے وہ دریا نے سینٹر جیڑا ایریا نا وادی بناہ۔ صحیح۔ وہ مشہور ہے اتھا نا۔ اتھا کیپٹن خاور شاہ شہید سٹیڈیم، کرکٹ سٹیڈیم ہے، کیپٹن عقیل پارک ہے۔ صحیح۔ تو اس علاوہ اور کوئی چیز اس طرح مشہور، کوئی علاقہ، کوئی؟ اگے دربار مائی طوطی۔ صحیح۔ دربار ہے۔ وہ مالک کھوئیرٹے بازار سو اگے، تقریباً 6، 7 کلومیٹر ہے۔ جی ہاں۔ دور۔ تو کیا سوچتا ہے وہ دربار جیہڑا زیادہ وہ مشہور ہے مائی طوطی ہورا؟ وہ مائی صاحباں، کہڑی چیز ہے پر؟ وہ مائی صاحباں نو تو مزار ہے، انہوں نے تو بہت پرانا۔ ٹھیک ہے، کتنا بڑا علاقہ ہے کھوئیرٹہ؟ رٹہ تحصیل ہے، ظاہری گل ہے کہ بڑا۔ بازار جیسا پہنچے نا تو بازار تو باہر ہی اساں تکنا تو اس نے کی بارے اور کی؟ بازار بھی تس جلو جناب، انشاءاللہ کافی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے بازار نے اندر کھوئیرٹہ ہے۔ کافی بڑا بازار ہے۔ کھوئیرٹہ اساں پہنچی چکے آں۔ تے تکنے آں راشد صاحب کتنا بازار بڑا ہے۔ راشد صاحب پہلا ویو کیسا کھوئیرٹے بازار نا تساں کی لگا ہے؟ پہلا ویو تو پلازے تے پٹرول پمپ ہی نظر آیا، باقی فی الحال زیادہ تے رونق کی ہے، بے رونقی جی ہے۔ ہاں۔ اور شو روم ہے۔ موٹر سائیکلاں نا۔ مطلب اگے بازار اصل لگا ہوسی راشد صاحب۔ بازار وچ جائیں۔ چلو۔ یہ وچ ہے، پہاڑاں وچ ہے نا تاں۔ تکنے آں کیا کوئی سچویشن بننی ہے۔ بازار شروع ہے نا، مین بازار جیہڑا نا کھڑا سائیڈ پہ۔ اچھا، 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 کھوئیرٹہ۔ جی، او کھوئیرٹہ لیو، سارے لگے فیس بک پر، اس نا مطلب ہے راشد صاحب نے کوئی نہ کوئی تکنا ہی ہوسی تے۔ نہیں کیا تکنے ہوسن بیچارے۔ میں اس ویلے بزی ہاں۔ یہ پٹرول پمپ راشد صاحب سیکنڈ پٹرول پمپ آیا نے جناب، اٹک کلیانہ، اٹک کلیانہ پٹرول پمپ آئی گیا۔ منصور کیا، سچے کیا؟ منصور صاحب، یہ جو روڈ اپر سامنے نظر آ رہی ہے، یہ کدھر جلی؟ ادھر جانا، ادھر جانا۔ بالکل راشد صاحب، اے لکھیا ہونے سیری، سیری ادھر ہے، طوطی نی دربار ادھر نے، کجلانی، کرجائی، سٹیڈیم، کھوئیرٹہ بازار، لاری اڈا۔ کیڑی سائیڈ جلو؟ اس سائیڈ جلو راشد صاحب، ماحول اس سائیڈ ہوتی ہے۔ گڈ ہوئی گیا۔ چلو جی، زیادہ تر کیونکہ چار پانچ ناں ادھر لکھے ہوئے تھا۔ اور پڑھنے سے تو کیسے کچھ ایسے مشہور ماحول ادھر۔ اے پار سامنے وی جناب علی روڈ جائی رہی ہے، مائی طوطی نی دربار نی طرف، لیکن اج اساں دربار نی، اج اساں بازار نی طرف ہی رہنا آیا۔ تے انشاءاللہ پورا ایک وار تساں کی ادھر بازار نا ویو کرائی اوڑا نا اس ویڈیو وچ، تے نیکسٹ ویڈیو وچ انشاءاللہ جیہڑا نی ہے بازار نے جیہڑے معززین ہیں نا، سوہنے سوہنے لوگ ہیں، انہاں نال ملاقات کرائی جاسی تساں کی۔ ٹورسٹ لاج کھوئی رٹا، یہ کیا ہے جی، ادھر کیا چیز ہے؟ پتہ نہیں، میرا نام غلط پڑھیا۔ راشد صاحب، بلڈنگ دیکھو، 1 مرلے والی بلڈنگ جیہڑی نہیں ہے نے۔ تے لبھی جانا، کم سیدھا ہو جائے۔ انمول سویٹ اینڈ بیکر، انشاءاللہ اتھا وی جساں واپسی پر۔ اچھا، بے کیا گند پایا ہوئے نا؟ ایک کچرا کنڈی ہے۔ اچھا، اچھا۔ تیسرا پٹرول پمپ، راشد صاحب۔ کوئی ماحول نہیں ہے جے جیاں بنتا، راشد صاحب، اس بازارے نا اساں کی جے جیاں۔ یہ ہن کیا جلنے آں، تکنے کہ پہلی واری اساں آئے، منصور صاحب اچھنے رہے تے بولنا ہی نہیں۔ منصور صاحب ہور لگے ہوئے۔ یہ راشد صاحب، آئی تھنک ادھر کوئی سپیئر مارکیٹاں شارکیٹاں، کہ او لاری اڈا ہے نا۔ او جناب، تساں شہر آ۔ اے گڈی تکو اگے۔ کیڑی؟ اے اڈے، اڈے کول آ۔ واہ، واہ راشد صاحب۔ کوئی لاری اڈا کھڑا ہے۔ سارے پاسے ختم ہی ہے جی۔ کھوئی رٹے نی پہچان اے گڈی۔ راجے دی لاری۔ یہ لکھیا ہوا یا راجے نی رانی لکھیا ہوسی۔ کیونکہ ماڑے کول اگر اے دیکھو بازارے وچ پر کھڑا، نشانی نے طور پر رکھیا ہوا نے، کٹیا نہیں ہے۔ ایک ہے راشد صاحب۔ اے پار۔ اچھا، اچھا۔ کمال ہے۔ توڑو توڑ ہی جاواں پیا۔ رابطہ کری گھنے فر؟ ایک شے۔ یہ لاری اڈا آ۔ مارو ظالم۔ نہیں، نہیں، اڈا تو بھی چیک ادھر ہے۔ گڈیاں تے اتھے ہی کھلتیاں، سزوکیاں شزوکیاں۔ یہ ماسٹر جی مین بازار نے کھڑے ہیں۔ اچھا، یہ بازار شروع ہوئی گیا ہے۔ واہ جی واہ، زبردست، ماشاءاللہ۔ چلو، آہستہ آہستہ تھوڑا تھوڑا ماحول بنی رہا ہے۔ بس دیسی سسٹم سارا نا۔ تکو ہن کیا کچھ سچویشن ہے۔ سجا کھبا، اگے پچھے۔ اے ایک چوک ادھر ہے۔ اے لاری اڈا ہے، اے وی اڈا ہے۔ راشد صاحب، بازارے گڈی چلائی گھنسو نا؟ تے بازار ہی ہے نا۔ اگے رش زیادہ ہوسی ہے جتھے شاپنگ ایریا ہے۔ شاپنگ ایریا ہی ہے۔ شاپنگ ایریا ہے، سڑکاں پر ہی ہے۔ السلام علیکم خان بابا۔ ہور جی، مہاڑا بھرا ٹھیک ہو؟ مرود شرود ٹھیک بکی رہے؟ بلے اس ٹائم بازار وچ ہی موجود ہاں۔ منصور، جیہڑا کال سنیا، اے شاپنگ ایریا ہے، اس نے وچ جیہڑا نہیں ہے، اج کوئی رش اتنا زیادہ نہیں ہے۔ پتہ نہیں، عوام پہلے کل اتوار سا نا، اج سموار آلا دن ہے نا، تو میں بھی شاید شاپنگ شاپنگ کری تے چلی گئی ہوسی ہے جی۔ او کھوئی رٹے بازار آلیو۔ کافی مصروف بازار ہے اور کلوز بازار وی ہے، تے گڈی اتھوں اک لنگھنی ہے بڑی مشکل نال، کیونکہ ٹریفک وی اگے پچھے ہے، لوگ شاپنگ وغیرہ کری رہے، تے موٹر سائیکل وغیرہ تو انہاں گڈیاں کھلانیاں ہیں، اس وجہ سے کافی رش ہے اس ایریا چ۔ اور یہ مین شاپنگ ایریا ہے کھوئی رٹا بازار نا، تساں تکی سکنے، جدھر جدھر تساں تکسو، تے تساں کی نظر ہی ایسی ہے، رش ہی ہے، پلازے شلازے تساں تکو، تے کافی تگڑے تگڑے اتھے پلازے بنتے ہوئے، تے لوگ اچھنے اتھے شاپنگ کرنے سے، کوئی کپڑا خریدنا ہے، کوئی جوتے خریدنا ہے، کوئی ہور گھر آلیاں جیہڑیاں چیزاں ہیاں، او اتھے خریدنا ہے۔ باقی تساں تکے ہوسن پچھے اڈے وی، اے پاپا ہور آئے نے رکشے والے۔ تے اے ہن اگے ہی اسن، پچھے جانے آلی کہانی اتھے ہے ہی کونی۔ اگے جاؤ تے بازار کراس کرنے جاؤ۔ تساں ہن اس بازارے تکو، تساں کی دورا دورا تکر پلازے ہی نظر آئی رہے سن۔ اے سمجھو سنزوکی اڈا ہی سی ہے۔ تے اس بازارے چ اڈے وی آئے تے اس بازارے چ جمپ وغیرہ بنائے ہوئے نے تاکہ تساں اتھوں لنگھو تے آرام سکون نال لنگھو، تیزی نال نہ لنگھو۔ اگر تیزی نال لنگھسو، عوام نیچے بھی اچھی سکنی، ڈیمیج بھی ہوئی سکنی ہے تے تساں کی جرمانہ بھی ہوئی سکنا۔ پاپا ہور جائی رہے مچھی گھنی تے ہن پتہ کہڑے ڈیم نی مچھی اے۔ پاپا ہور ہی باسن۔ پاپے ہوراں کی پتہ لگی گیا ویڈیو بننی پئی اے، تے اس وجہ سے سائیڈ پر لائی کہ نوٹے میں نال۔ اے ایک ہور جمپ آ گیا جی۔ واہ جی واہ۔ اے تے کافی بڑا بازار اے جی۔ اساں تے نکا جیا بنایا ہویا سی۔ راشد صاحب، واقعی اساں پہلا تے جس لے نظر آیا، اساں تے آیا ککھ وی نہیں اتھے۔ تے اساں جلے سا اتھوں واپس، اے ہے کہ اگے آئے ہاں، پتہ لگا ہے کہ اگے بازار آیا۔ اے اپروں تساں نظر آئی رہے ہوسن، سرہانے لٹکے ہوئے۔ پتہ نہیں کیاں انہاں اتھے اپر لٹکائی چھوڑے۔ اللہ خیر ہی کرے۔ بیچنے سے تے انہاں نے تھپڑ لانے سے نیچے لان وار۔ اے جیا بازار کافی ٹائم ہوئی گیا شروع ہے، ختم نہیں ہونا پیا۔ پتہ لگا کافی بڑا بازار ہے۔ اے سیل وی لگی ہے، ہر چیز 160 پلس 90، کیونکہ سمجھ نہیں آئی ایسی کہ 160 آنی چیز گھنو تے ڈالر بدھی گیا تے 90 روپیے نال ہور دیو۔ کیہڑے 1 ڈالر سی ہے، کہڑے حساب سی ہے؟ تے کافی تساں تکی سکنے او رش۔ تے اساں پہلی واری آئے ہاں، تساں وی اتھے وزٹ چیک کرو تے اس بازار کی انشاءاللہ تساں پسند کرسو۔ اس ایریے کی پتہ لگنا کہ بازار گھٹ ہی ہے، ٹھڈا بازار ہے۔ پتہ لگنا پیا کہ اس ایریے چ اچھو نا، ڈھلائی ڈھلو نیچے تے بازار ختم ہو جانا۔ اے کوئی بوسٹر وی لویا ہے، سروس مہیا کری رہے اتھا عوام کی، تائیں میں وہاں اتھا سروس فل کی آیا۔ اساں جائی رہے ہاں میلاد چوک نی طرف، تے اگے نظر آیا سی بورڈ میلاد چوک نا، ہن تے گڈی کھلتی ہوئی ہے۔ اساں ہن اگے جان چکے کونی آں۔ اتھے ہن سنگلاں شنگلاں لگیاں ہوئیاں، ہوئے گی کنا، تے اے میلاد چوک آئی رہیا ہے، اتھا وی جمپ اسے طرح بنتے جس اپنے بازارے بنتے سن۔ اے کوئی نودیاں نی تے مراسیاں نی، اے نودی شودی نی دکان بڑی اتھا مشہور ہے۔ اتھا جیہڑا وی اچھنے عوام، اے جتیاں نی دکان ہے۔ جیہڑا اتھے عوام اچھنی ہے نا، اتھوں گھننی ہے جتیاں، پکوڑے، نودی۔ اے چوک اچھنا ہے میلاد چوک۔ اے تساں کی پار نظر آئی رہیا ہوسی، اے میلاد چوک سو پار ہاسپٹل، عزیز ہاسپٹل، بہت ہی بڑا ہاسپٹل ہے اتھے۔ میلاد چوک سو اگے سجی سائیڈ جاؤ، اے بازار تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی۔ اس ایریے چ کافی رش ہے، روڈ تھوڑی ترٹی بھجی ہے، اس وجہ سے رش کافی ہوئی جانا ہے۔ تے اتھے تساں تکو گڈیاں تساں کی نظر آئی رہیاں سن کافی تعداد وچ۔ جی مہاڑے دوستو، سو اج نا وزٹ چیک کیتا ہے کوٹلی سو گھنی تے کھوئی رٹا بازار تک۔ اس ویلے اساں موجود ہاں میلاد چوک سو اگے اساں آئے ہاں، اس جگہ موجود ہاں۔ سو اج نی فوٹیج چیک کیتی ہوسی ہے، یقیناً تساں پسند کیتی ہوسی ہے۔ اس فوٹیج وچ تساں چیک کیتا ہے راستے جیہڑے جیہڑے مقام آئے، خاص خاص جگہ آئیاں کھوئی رٹے تک، تے اس چیک کرائیاں، یقیناً تساں پسند کیتی سی اج نی فوٹیج۔ تساں نی خدمت اچ اس طرح نئی نئی ویڈیو گھن تے حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔